Sauveur, Rédempteur, par toi j'ai la vie. C'est dans le sang de la croix que je me confie. Bèl bonjou la, i ja la, i ja doubout, i ka atann vou bomaten la. É tibwen pli ta oswè la, sé bèl bonswa la ki ké la, ki ké ka atann vou osi, oditè a RVM. É tout moun la ki branché RVM osi. Nou ka balansé pou pawòl la, wi, lèson niméwo 7 la. Misyon la, èvè pwochen an mwen. I rété, é i byen rété, Lik 10, vèsé 27. É sé èvè plézi kè mwen ka ba'w li sa ki ékri adan pawòl la. I réponn: Ou ké enmé Sényè la, Bondyé a'w, dè tout kè a'w, dè tout nanm a'w, dè tout fòs a'w, é èvè tout sèvèl a'w, é pwochen a'w kon vou menm. Wi, sa kapital, é kèlkanswa kapital la, la ou ka rété la, nou ka priyé. O Papa, ou ka mandé nou a enmé lézòt la kon nou menm. Sa vlé di kè sé sa kè nou tini kè nou ka bay. É mwen pa ka vwè pon entérè kè nou tini a pa enmé. Paskè sa vlé di si nou pa enmé, nou hay, sé égri nou ké égri toultan. Nou péké an bon frékantasyon. Paskè sé adan mépri nou ké yé toultan. É sa pa ka lévé moun, sa pa ka lévé moun, non, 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 menm. É wi, sé misyon an mwen èvè pwochen an mwen, sé misyon a'w èvè pwochen a'w. Ban nou tibwen plis ankò jòdi la, ban nou tibwen plis ankò, mwen priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. É wi, nou ka fè lapouswit, kon yo ka di, ében, tit a jòd la sé: enmé sé lézòt la kon nou menm. Mé wi, sé sa menm, enmé sé lézòt la kon nou menm. É pou antré adan nannan a pawòl la, nou kay li Matyé 22, vèsé 37 a 40. É nou ké vwè kijan kè sa maré, sa kè ou ka twouvé adan sa kè Jézi li menm ka di la, é répons la kè i ka ba èspésyalis a lwa la, adan Lik 10, vèsé 27 é 28 la. Matyé 22, vèsé 37 a 40. Vèsé 37 la, Jézi réponn li: Ou ké enmé Sényè la, Bondyé a'w, dè tout kè a'w, dè tout nanm a'w, é dè tout lidé a'w. Sé prèmyé lòd la é pli gran la, é mi dézyèm la ki menm parèy ki'y: ou ké enmé pwochen a'w kon vou menm. É vèsé 40 la, dè sé dé lòd la sa, tout lwa la é sé pwofèt la, sé adan'y kè yo sizé. Dapré Matyé 22, vèsé 37 la a 40 la kè nou sòti li la, Jézi ka di sa on mannyè ki pé pa pli klè ki sa, kè jan kè ou ka viv rèlijyon la pou bon, sa ka dépann dè sé dé lòd la sa. É Lik 10, vèsé 27 é 28 la, ka di an mannyè ki klè li osi, kè si on moun ka fè sé dé biten la sa, alòs ki sé gason, ki sé tifi, ki sé nonm, ki sé fanm, i ké avwè lavi la ki pa tini lafen. Ellen White, adan sa kè'y maké adan liv la, Sé parabòl a Jézi la, Sèmè la, paj 34, mi sa kè ou ka twouvé. Lanmou la, fo kè sé'y ki ka twouvé'y ki sé prensip a aksyon la. I sé prensip menm a gouvènman divin la si latè la é adan sé syèl la. É i fo kè i twouvé'y osi kè i sé baz a karaktè a krétyen la. Paskè sé sèl biten la ki pé rann li solid é pèmèt li dè twouvé'y adan lalit la, ou vwè kè i ka gannyé si bout rèd é tantasyon la. Mi vérité, mézanmi, mi vérité. Sa akté, monchè. Mi dé ou twa pasaj kè nou kay li. Prèmyé la, sé ké Galat 5, vèsé 14. Dézyèm la, sé ké Miché 6, vèsé 6 jis vèsé 8. É twazyèm la, sé ké 1 Jan 4, vèsé 20 é 21 la. É nou ké chèché ki mannyè sé vèsé la sa ka pòté on fòs anplis si sa kè Jézi i té di la, sa kè Jézi té di nou. Galat 5, vèsé 14. Sé vré, tout lwa la i fèt adan sèl pawòl la sa: Ou ké enmé pwochen a'w kon vou menm. Miché 6, vèsé 6 jis vèsé 8 la. Èvè ki biten an ké vin douvan Létènèl pou antré adan imiliasyon douvan Bondyé la ki ho pasé ho la? Èskè an ké vin douvan a'y épi dé olokòs, épi dé piti bèf ki tini 1 lanné? Vèsé 7 la, èskè Létènèl ké aksèpté sa, dé milyé a bélyé, on pakèt luil ki ka koulé kon délij? Èskè an ké ba pli gran gason an mwen an plas a mannyè la kè mwen révòlté la, timoun an mwen pou péché an mwen menm? Vèsé 8, yo fè'w sav, ou nonm, sa ki byen é sa kè Létènèl ka atann dè vou, sé fè sa ki dwèt, kè bon kyè ou enmé sa, é kè ou ka maché an tout imilité èvè Bondyé a'w. 1 Jan 4, vèsé 20 é 21 la ka di: Si on moun ka di, mwen enmé Bondyé, alòskè i ka hay frè a'y, sé on mantè. Sé vré ou sa. Si on moun pa enmé frè a'y kè i ka vwè, ki mannyè kè i ké pé enmé Bondyé kè i pa ka vwè? Vèsé 21 la. Pou lòs, mi lòd la kè nou risivwè dè'y: sila ki enmé Bondyé, fo kè i enmé osi frè a'y. Monchè, nou vwè sa nou li, dapré Pòl, tout lwa la i fèt adan on sèl pawòl, sila: ou ké enmé pwochen a'w kon vou menm. Galat 5, vèsé 14 la. Pou li, enmé Bondyé, ou pé pa vwè'y dòt ki adan lanmou la sa ki ka fèt adan mannyè la kè nou ka trété sé lézòt la. Malgré lifèt kè ou ka twouvé déklarasyon la sa, kè jis la i ké viv pa fwa la, adan Women 1, vèsé 17, viv pa fwa la sé pa on biten ki kaché, A pa on biten kè ou pa konnèt, oben kè ou pé pa vwè. Pòl, Miché é Jan, yo ka di sa on mannyè ki klè, kè sé aksyon-la kè nou ka mennen la ki vré, yo ka démontré réyalité a fwa-la kè nou ka prétann kè nou tini. Ou pé toujou prétann kè ou tini fwa-la, mé fo yo vwè'y. Si ou ka di kè ou tini, mé yo pa ka vwè'y, alòs ou pa tini'y. Pòl ka di sa adan 1 Korentyen 13, i ka di sa fò, kè si on moun ka prétann tini on pakèt lakonésans, kè si on moun ka fè on pakèt biten, kè si on moun ka di i tini on gran lafwa, oben menm kè i ka bay lavi a'y, mé san kè i tini lanmou, alòs moun-lasa, sa i divini a pa dòt ki on pyès an bwonz ki ka rézoné oben on senbal ki ka sonné. 1 Korentyen 13 vèsé 1. Zò vwè sa nou li la, pasaj a Ellen White lasa? Rimaké byen sa kè i ka di. I ka di nou sé kè sé anki lanmou-la ki ka pèmèt nou dè tchenbé tèt douvan bout rèd é tantasyon-la. Alòs, dapré sa, on kèsyon ka pozé. Poukisa lidé-lasa ka montré nou kè lòd-la dè enmé la, kè i pa tini ayen a vwè épi sali-la, dapré sé aksyon-la kè nou ka mennen la, mé kè sé plis on èksprésyon a fwa-la kè nou tini an Jézi? É pou sa, fo nou byen konprann, dapré mwen, kè onlo moun pé fè dé bon aksyon, mé ka ki an lidé a yo? Èskè yo ka fè èvè on lidé byen prési, kon yo ka di an fransé? Oben alòs, èskè sé toubònman on démonstrasyon a fwa-la kè yo tini, kè nou tini, kè vou tini an Jézi Kris? Wi, paskè moun-la ki ka fè sa, ki tini fwa-la an Jézi Kris, i pa ka atann ayen, paskè i ja tini tout an Jézi Kris. Oditè RVM, lèson-la té bèl, mé i fini osi la pou jòdi-la, é nou ka di Papa on gran, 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 gran mèsi menm. O Papa, wi, té tin donbré menm adan lèson a'w lasa. On donbré ki koupé tout ké a mové lentansyon, mové lidé kè nou té tin an lèspri an nou. É mwen anvi konprann kè ou ka di, osito diri kolonbo. É wi, on fwa kè ou ka di on biten, on fwa kè ou ka fè'y. On fwa kè ou ka di kè ou tini lanmou, on fwa kè ou ka montré kè ou adan lanmou-lasa, jistèman. É sé vré sa, ou ka ban nou touléjou okazyon dè montré lézòt-la kè ou enmé yo, é sa ka rivé mwen pratikman touléjou, yè menm sa rivé mwen. On moun kè ou ja mèt si chimen an mwen kè an pòté sèkou, ou rèmèt li ankò si chimen an mwen, alò kè an té ja kay pòté sèkou an prèmyé. É wi, é ou ka di sa, lidé a'w pa lidé an nou. É sé ègzaktèman sa ki ka rivé mwen. Lè ou vwè an ka kwè sé tèl biten an ka fè, ben ou ni on lòt lidé pou mwen. É an ka di'w mèsi anpil pou sa. É wi, tin plis plézi a bay ki risivwè. Fo chak moun viv sa. A pa pawòl anlè. Mèsi anpil, Papa, paskè a tout lè fo nou enmé. Menm lè ou séparé épi on moun, kontinyé enmé moun-lasa. É menm si ou vé di an lèspri a'w kè i vin lènmi a'w, mé Bondyé ka di'w, enmé lènmi a'w. An tout jan, fo ou tonbé an pyé a lanmou, fo ou ritouné an pyé a lanmou. Fo ou soté a dé pyé adan lanmou-la. É ou ka fè pyé adan lanmou-la. É san lanmou-la, ou ka pèd pyé. É wi, san lanmou-la, ou fin bat. 1 Korentyen 13, vèsé 4 a 8, lanmou-la tini pasyans, i foul épi bon kyè. Lanmou pa jalou, lanmou pa ka blagé, i pa ka anflé épi ògèy, i pa ka fè ayen ki koken, i pa ka chèché entérè a'y, i pa ka sistwayé'y, i pa ka imajiné sa ki mal, i pa ka débòdé adan on lakontantman pou sa ki pa jis, mé i adan on lakontantman pou vérité-la. I ka padonné tout biten, i ka kwè tout biten, i ka èspéré an tout biten, i ka sipòté tout biten. É vèsé 8-la, lanmou pa ka janmé mò. Sé pwofési-la yo ké disparèt, sé lang-la ké arèsté, lakonésans-la ké disparèt. É mwen ka ba zòt vèsé 13-la pou bout. Konyéla menm kè sé twa biten-lasa rèsté, fwa-la, èspérans-la, lanmou-la. Mé pli gran ladan sé twa-lasa, sé lanmou-la. Mèsi anpil, Papa. Mèsi pou lanmou a'w lasa. É mèsi osi pou lanmou kè nou, nou ka transmèt. Mwen priyé o non a Gason a'w. Sé sa menm. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.